أزول سق ول، أشني ذي الولاية ن ثباثنت. آسا نرزفد غر ثمورث ن بوزينة، نيغ غر البلدية نيغ ثغيوانث ن بوزينة، بوزينة يحلان مليح سلبها النس، سلهوا النس. آسا نرزفد أتنزر ونزر يوذان ذ العوايذ نسن. أرواح يذنا. Jar idurar Lawras, nehwa ɣer tɣiwant n Buzina, illan deg unedda n umalu n lwilayet n Hbatent. Tamurt tamerkantit s lxirat i tesɛa u illan ɣer-s, d iciran illan dis. Taqliɛt n Buzina taqdimt, d aqewwar illan werɛad yedder u yella si lweqt n Fransa. Kkreɣ-d d ameẓyan, nruḥ ad neqra deg umanaǧ, nruḥ ad neqra d ɣer stiɛmar. Teqqar mca tṛumit. Si tṛumit-idin, metta lɛesker da yella, yella da ɣer-na. Sirklan fell-aneɣ s sselk. Tusemma taḥt ssiṭara n wadin stiɛmar. Stiɛmar, tusemma tella ɣer njin, tusemma metta licarat, lkmayin, lmuhim. Wasi qqaren takel bessif, wa terged bessif, wa tnuḍ bessif. Lǧunud, tusemma qqareɣ-am axi, qqareɣ-am f tgaritin, usin-d, bnat stiɛmar, usin-d, ɣeḍlent lǧic, gin lmina dis, ɣeḍlent, wala nuɛant f ccɛeb. Buzina taqdimt, itwassnen s tiddar icawiyen, illa twabnan-hent s weẓru d ucal, u zeddu lkifan-nnes tiɛwinin n waman yeḥlan. Bna s uẓru s ucal, temɛawanen di lweqt-idin. Tusemma ɛla balek temɛawanen jar-asen, xeddmen, wa tgen twiza, wa xeddmen jar-asen, wa tgen flan hadik taddart, ha tɛawnen, win hadik taddart, wa tɛawnen, mɛawnen, seknen day, tusemma qqimen tweṭṭnen day, stiɛmar yufi-hen day, sebɛa lɛwam na sebɛa d uzgen, akken ma teqqim day. Siɣal nɣat lebna. Yesma ntawi-d aẓru, netlaqa-d aẓru wamay, wa ɣer-neɣ ifḍisen din, wa nenǧer, wa nbenna. Bna di dram tiyay. Yesma wa nsekken di-sent, wa nxeddem, wa nsekken di-sent. Aẓru, wa netlaqa cal di gbidan. Gbidan, wa d-nenqel, wa nsawa dis aman, wa ad nexdem, wa nbenna. Ad nexdem tandit, taddart tandit, wa d-nerni sennej. Ad nexdem, wa d-ngi lmɛellem, wa d-ngi lmɛellem, yesma lmɛalim ixeddmen, neccin d ṣṣunaɛ, ad nexdem ṣṣunaɛ, nṣenneɛ-asen. Yesma belac, nxeddem belac, yesma mahuc b swared. Tawi-d leḥwayeǧ, tawi-d lmal, bekri kayen lmal hna, idiru ssuq hna. Tayust tazeggaɣt illan jar-as d tɣiwant n Buzina 8 lkilumitrat. Tettusemma f ucal-nnes azeggaɣ. D aqewwar nniɣ d tadcirt illan tella werɛad tedder u tettwella ɣer 10 n leqrun. Tayust tazeggaɣt, zeddu n tadcirt-aya suf ihugga-d si Buzina. U zlin-as-d iɣezran izegzawen d wedrar azeggaɣ iɛlan. Lqelɛet-aya illan ma yudef urezzaf ɣer tiddar illan dis, ud ittaf c abrid bac ad iwella, axaṭer tiddar-aya kull temcabahent u twabnan-hent s nnamṭ lɛimrani n Imaziɣen n zik. Silin-hent s weẓru d ucal d wesɣar, u sawan lemnafed i tfukt, i d-ittawin ḍḍu, mani isemḍent deg unebdu u ḥmant di lmecta. Ad as-ṭṭan aẓuran, ad as-ṭṭan azemmar. Miza i yeǧǧin hiqliɛin-aya qqiment lḥedd l'an, hiya lmiza n uxceb s ki xedmen. Miza, xedmen s uxceb n lɛerɛar, mi qqaren cni zimba. Axceb-nnes itmeyyaz s lmiza xaṣṣa, wa hiya muḍad lzalazil. Mi qqaren qqimen imira, xedmen s uxceb-aya muḍad lzalazil, ṭṭfen, bedden deg iman-nsen, qqimen al imira, llan i yellan d iḍun. أهم المعايير، الأولى لازم الحماية، الحماية الطبيعية سي المخاطر، سواء العدو نغ الحيوانات المفترسة. الحاجة الثانية لازم المرعى، ما تسمى ناس المرعى، أو ماني يتيلي الخير، ماني يتيلي، ماني يمارس الفلاحات، أو الغذاء بصفة عامة، الماكلة النس. هلا نتغاوسا وين يجي ثاني الصحة، المنزل لازم يلي غرس الهواء النقي، ماشي يتوابنا ذي أي أمكان. لازم الأمكان يقلان ذيس الهواء النقي، ومنجال ن الصحة ن الإنسان. Donc المعايير أيثي، الماء كذلك أهم شيء، هو ماني لان مناطق ن المياه قلنا، لأنه الإنسان يستخدم بزاف أمان باش غير يعاش، باش يمارس الزراعة، باش إلى آخره. Donc ثيثي هوسيد، أول تخيارن أمكان، دايما تقريبا لقى العمارة الأوراسية هتيلي ضفاف ن الوديان كباقي الحضارات، مثلا الحضارة ن العراق، donc ديما توابنا، مصر الفراعنة، كذلك الأوراس، أهم المناطق ذي الأوراس، غرنغ سن يغزران ذ يمقرانن خيرالله، يغزر أملال، يغزر ن عبدي، هي تواجد في الضفاف النس مناطق تجسد العمارة الأمازيغية بأبهى حلة، ما كنقار شني. Ma nenna tamurt, a nini tameṭṭut. Tamurt icehli-t umdan n terwa-nnes, u tameṭṭut nettat ɣef i tella tmeddurt. Tameṭṭut hcawikt tqeddec, txeddem, u tneffeɛ nnfiɛt-nnes f tzegret n wass-nnes. Si ha tekker, alda ad issalles fell-as. Ntegg aẓeṭṭa, nserreḥ lmaci, mardani ntayem, d nesruy, nettrebba-d ddriyat. Kulci nettsawa-t. Kulci nettsawa-t, nusd dagi ɛad ammi truḥ hajmut. Kulci ntgit, nrebba-d harwiwin-nneɣ. Taḥlult, ad tekker, ad tefreḍ, ad tegg fan, ad tger aɣrum, yeɛni ntum uɣrum d isamay. Deg ufan-din, ad tkemmel, terfed acifu, truḥ agmed, ad twella, hekker ma ha truḥ ad dawi isɣaren, ad dawi ma ha truḥ ajmut, ad truḥ. Niɣ ma ha tegg aẓeṭṭa, ad tegg aẓeṭṭa, ma ha ad tẓeṭṭ, ad tɛedda ɣer uẓeṭṭa din ad tẓeṭṭ. Niɣ ma ha tqerdec, niɣ ma ha tellem. Daya lxedmet n tmeṭṭut n zik. ya lwaḥcan, ya, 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 bɛtala. Ya amrana, ya amrana, sa lwaḥcan, ya, ya, bɛtala. Ha asfuli-ya, gillan ntili s tlata, ma hi ma d imir, xedmeɣ-t weḥd-i, wa bbiɣ-t weḥd-i. Daya ma asfuli. Asfuli, hay tɛelleq xlaṣ. Mamek i tettgemt asfuli? Asfuli, ḍallan imiɣisen n uzzal, sen, f ṭṭul, si lqern ɣer lqern. Wa ict wa tteɛna dun, ict dun, imir am twiza, nečč idday, tadun. Tict wa n tessaɣa, truḥ ad tessaɣa, hana. Alda nkemmel. Wa ad nger iɣunam, ay. Wa nnuɛ deg umkan imiɣisen. Bac ad neṭṭef ccbak. Wa ad nejbed, ad nejbed, wa ad neɛḍi deg ifeǧǧaǧen, wa ad nɛelleq. Ay. Wa sen yelḥen, ha aṣel neɛḍi ifelfel. Yalla, bac ad nebbi, yalla, nta, mani isekfeḍ uḥellaq. Iɣen d ixelqen. Ay, ha, qij, qij. Aɛlaw, ṣafi, aɛlaw tettgemt i weryaz. Yeɛni rrajul l-awrasi, amek i neqqar, cni lebha-nnes deg uɛlaw, ɣer ad tili munasba n lferḥ. Yeɛni, lmuhim, lebha n weryaz d aɛlaw. Yettṛaḍ aqeccabi, bṣeḥ aɛlaw ḥaǧa weḥd uxra. Isusem, isusem, wa amma, ya wa nga aɛlaw i babaka. Ya wa nga aɛlaw i babaka. I babak iṛuḥ i babaka. Iyyawet aṛumi d-yeǧǧa yemma akka. Ay susem, susem, ay susem a mmi. Ya wa nga aɛlaw i babaka. Ya wa nga aɛlaw i babaka. I babak iṛuḥ iǧǧa yemma akka. Ay ilḥeq taṛumit i babaka. Isusem, isusem, wa amma, ya wa nga aɛlaw i babaka. Ya wa nga aɛlaw i babaka. Ya wa nga aɛlaw i babaka. I babak iṛuḥ i babaka. Ay ilḥeq taṛumit iǧǧa yemma. Wa may, ay nufa lxalat, tisednan n luras, xeddment f ṭṭul n wass. Mani refdent ṣṣenɛat-nsent f temɣarin timezwura. Nsiḥel daxel n naxen ifeǧǧaǧen, wa neg timenṭwin, wa neg inelli, u mbeɛd ad nebda ad nẓeṭṭ, ɣer-neɣ axlal-in ntegg yis ulman. U ɣer-neɣ taxlalt n tḥeṣṣin-is ulman-nneɣ bac ad ḥekmen. Mɣer ad ikemmel uɛlaw, u ad yireḍ bab-nnes s rrḍa d rrbeḥ. سمعت لماي وما بكات. وقالت هذا ولدي اللي فات. سمعت لماي ما وبكات، وقالت هذا ولدي اللي مات. هي اللي شارها يفم الباب، والسلسلة توز القنطار. لا سخرنا واش هذا العام. Usɣru beččim, niɣ d ḍḍuft. Ɣer ufuli d tissinit. As-yinnin timleḥfin. Aruḍ n hmeṭṭut hacawit illan yella zik u yeqqim seg usertu aqdim al usertu atrar. Mleḥfa-nneɣ, turat n tmurt-nneɣ, lejdud-nneɣ. Mleḥfat n ṭṭira, ya, sman qqar-as tacliqt, dima tgi tameṭṭut n zik. Anda ya terẓem tabzimt, habzimin. Ntegg abgas n ṭṭuf, nxeddem-it si ṭṭuf, ya. Mačči huwa, nsebbeɣ-ha. Nɣeṭṭes-it di sebɣet u nteg zzis bac ad yebha. U nxeddem zzis ibeggasen n taḍuft, tayegla nxeddem-it da. Wa tneg aqerdac, u mbeɛd ad tneg g uẓṭeg, u mbeɛd ad tneɣṭes, u mbeɛd ad nxeddem ibeggasen. Lebha ad truḥ ɣer leɛras, ttasent lxalat hama yurḍen uggin, beṣṣeḥ neččin nerg fiha dasen, tsellamen fell-aneɣ, tṣewwaren id-neɣ, qqaren Allah ibarek, yebhan, yebhan, aruḍ n zik ibha. U f lǧal n lebha lḥeqq n himelḥeft, iẓerfawen i ttegget tmeṭṭut, id n tmeḥzemt illan tetḥezzam-it, herni-d-as ṭṭerẓat imxalfen, am tebzimt d tmusal heyyaḍ. Ɛemmi Meṣṭfa Aberkan, netta d axeyyaṭ illan ixeddem timelḥeft hcawikt, u illan seg irgazen imezwura di lwilayet n Hbatent ag xedmen himleḥfin. Dayen, nebda di 96 neɣ 97. Ɛad nebda lḥerfet-aya. Lwilayt heyya seksen آلاف المؤلفة. Cnan ixedmen. U mbeɛd nebda nhwa-d ɣer Ṛuman. Si Ṛuman, ɣawsa i d-yusin zdat-neɣ ad t-nsawa. Icawiyen. Imir-a, asfif taya qrib ad tili d tameqṭuɛt. Ama lebdaɛ, tasa d lmahwi, ad xemmeɣ fell-as, wa sawiɣ. Hidin, hibzimin ay teggen zik, hibzimin tɛellaqen da, wa d-asen si qari serser s čenčunin day, wa d iɛelleq sya, wa d yerni aneggab, wa d yerni lejbin. Wa hayyan-it normalement, asen yan fusen. Yeɛni laṣel taɛhum teggen anfusen, teggen weḥelsen. At sirfan, teggen ben zahira. Tazda, urḍet tensen bima fiha leḥrir, hiraw. Teggen ikin. Ha. Am ki qqaren aɛebbun, ikin. Wa s-terni lejbin. Wa s-terni aneggab. Ha. Wa s-terni lemcaref. Wa teggen anfusen. Ha, ha. Dug ḍar teggen axelxal. Wa d arni tcawit kamla, bimeɛna lkalima. Nteg taswift tamellalt, u nteg taswift tazizawt. Ɛlam n Lǧazayer zeɛma nneɣ neččnin. Ntegg-ihen tama. Nessaraḍ-ihen i dderri imeẓyanen, imeqqranen, imir-a iwella d teqlidin, mačči am zik iruḥ. Neḥya-d teqlid. Nwella neḥya-t-id imir-a, iwella d ɣer-neɣ neččnin, ntegg-ihen, nxeddem-ihen. Susem, susem, ay hameṭṭut-a, susem, susem, Icawiyen llan. Neččnin d tarwa n Ujermuni, tarwa n Ucawi, ay ameqqran, nusa-d s tuma yetnula, nusa-d s ila yessiziḍ, nusa-d nteg fus deg fus-a, hadi meẓẓi dug wass dug yiḍ. Llwan neɣ ukan n lḥaf tembeddalen si temnaṭ ɣer hict. Par exemple, la nɛana ɣer temnaṭ n Galma, ad naf lḥaf-aya yettas-d s labas n ukan, par exemple, naf awerdi, azuggʷaɣ, naf ačini, naf ajenwi, anili, beṣṣeḥ la d-nas, par exemple, ɣer Batent, hwa ɣer Beskert, ad naf lḥaf-aya yettas dima d aberkan. U mi ruziɣ f unamek n lḥaf-aya aberkan ufiɣ belli, OK, aberkan yetmettel d azmer neɣ lqder, lquwwa, la d-tili hict teqder a tireḍ aberkan. Aẓref n Icawiyen, taf ajbin neɣ qqaren-as s tcawit taḥrurt, qqaren-as tasust. Teggen-as taqriṭ, naf labas n tmeḥremin u hen-tellen f ixf. Teggen ɛad himecrefin, teggen laqi tesset day f yiri, teggen aqran, d way d aqran qqaren-as aɛennaj, llan tinɛasin, llan imeqyasen, llan imesyasen, illa ubeqqaṭ, llan ixelxalen dug ḍar, illa uḥennaci, illa urdif, labas n iẓerfawen ig llan ɣer Icawiyen. Tameṭṭut hcawit, nettat d tameṭṭut teqder, hella u labas, metl lmeddut, nettat tlawa, nettat tbedd contre, amqal inekcumen, hetbedda hxeddem dug wexxam, herni hqeddec dug wexxam, herni hqeddec di berra. Ussegma yetteg labas n tɣawsiwin, hameṭṭut hcawit, nettat d tameṭṭut taḥrurt, d tilellit. يسبعها العوامة، يذرها ريغة طفلة. يذرها ريغة طفلة. يمها الحنانة، وبرهيدة يصعب فلا. يطلعها الجبالة، وين ما هوتو شهداء. Waya ukkel d timusal ag ččaten dug mezruy d teɣrma n Imaziɣen d Icawiyen d idles amerkanti i tesɛa tmurt-nneɣ, si Buzina al Merwana, d labas n iɣiren illan di lwilayet n Hbatent. أمها أدرها ريغة طفلة. أدرها ريغة طفلة. يمها الحناينها والحالة يصدق.